Seo sinn ann am baile Thobha Mòr ann an Uibhist a Deas, agus tha sinn air làrach aig na seann chaibeil, seann chladh, a' dol air ais còrr math is mìle bliadhna. Agus air ar cùlaibh, tha na th' air fhàgail dhan Teampall Mhòr no Teampall Mhoire. Agus nuair a bha i seo na seasamh, 's e togalach gu math nochdte a bhiodh innte ann an Uibhist, cha bhiodh togalach sam bith eile sìon coltach leatha anns an àite idir, idir. Chan eil fhios againn cò thog an eaglais a bha seo, ach aig an àm a chaidh a togail, 's e na Lochlannaich a bhiodh a' riaghladh nan eileanan. Agus 's dòcha fo na Lochlannaich bha Clann 'ic Ruairidh, ceangal aca sin le triathan nan eilean. Ach bha iad a' gabhail ris na Lochlannaich an àite Rìgh na h-Alba. 'S dòcha gur e na ceannardan aig Clann 'ic Ruairidh a thog an eaglais a bha seo, ach chan eil sinn buileach cinnteach. Bhiodh cuideachd manaich an seo agus 's e àite a bh' ann far am biodh sgoil, far am biodh daoine a' tighinn airson ionnsachadh fhaighinn, dìreach an aon rud 's a bha Teampall na Trianaid ann an Càirinis, Uibhist a Tuath. Tha iomradh an àiteigin, nuair a bhathar a' togail Teampall na Trianaid, gum biodh e air a thogail gus gum biodh an aon inbhe aige 's a bh' aig an eaglais a bha seo ann an Tobha Mòr, ann an Uibhist a Deas. Aidh, mar a thuirt mi, 's e eaglais mhòr a bh' innte. Agus feumaidh gun robh, ge brith cò thog i, gun robh cumhachd agus airgead gu leòr aca. Mar a chì sinn, chan eil mòran dhith air fhàgail ach dìreach an aon bhalla air ar cùlaibh, agus tro na bliadhnaichean tha a h-uile sìon eile air crìonadh is falbh, agus am balla air ar cùlaibh, tha e na dhroch staid e fhèin, a' fàs gu math cugallach, agus daoine a-nis a' gabhail dragh. 'S dòcha gum feum sinn rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn mun tuit e buileach glan. Seo agad na th' air fhàgail dhan bhalla, ceann an ear dhen eaglais, dà uinneag an sin, agus aig am bliadhna a chaidh a togail an toiseach, bhiodh mun cuairt air na h-uinneagan air an sgeadachadh le le sandstone a dh'fheumadh a bhith air a thoirt a-steach dhan eilean, so tha sin uile air falbh a-nis, ach bha e ann aig aon àm. Agus tha mi cinnteach gu bheil e a' sealltainn an cumhachd 's am beartas a bh' aca aig an àm nuair a chaidh an eaglais a bha seo a thogail. Caibeal bheag laghach an seo, gu math, ris an canadh iad Caibeal Dhùghaill. A-rithist, chan eil fhios againn cò an Dùghall a bha seo, 's dòcha gur e an dàrna triath de Chlann 'ic Ruairidh, an dàrna fear a bha na rìgh nan eilean, 's e Dùghall a bh' air, tha mi a' smaointinn. Agus tha i seo 's an aon chumadh oirre le caibeal bheag a tha rim faighinn ann an Èirinn, agus sin an dòigh a rinn iad a-mach gun robh seo cho sean, a' dol air ais gu 800. Chan eil buileach cinnteach cuideachd dè bhiodh a' tachairt an seo. Tha doras anns a' cheann seo dhith. Bha uinneag no dhà gu math beag, ach chan eil fhios againn dè feum a bhathar a' dèanamh dhan togalach bheag a bha seo. 'S dòcha gur e, 's dòcha gur e àite a bh' ann far am biodh iad, na manaich, a' sgrìobhadh na leabhraichean againne, ach chan eil fhios againn. Chì sinn dhan cheann, aig a' cheann seo dhan chaibeal, Caibeal Dhùghaill, an doras, agus tha e gu math ìosal. Dh'fheumadh tu cromadh airson faighinn a-staigh ann, agus uinneag bheag ann a sheo a tha a' fosgladh a-mach air an taobh a-staigh. Agus tha sin an aon rud leis na seòrsa caibeal a bhiodh ri faighinn ann an Èirinn. Bha arc-eòlaich dùil aca riamh, riamh ag ràdh gur e, gur ann air ais chun dàrna linn deug a bha an làrach a bha seo air fad. Ach an uair sin, thug cuideigin an aire dhan leac a seo, a tha dìreach air a' chnoc air ar beulaibh, agus crois air. Agus nuair a chunnaic iad seo, tha iad a' dèanamh a-mach gu bheil an làrach seo a' dol air ais gu math nas sine chun, 's dòcha gu ochd deug, linn ochd deug. Agus air ar cùlaibh, dìreach na tha air fhàgail de Caibeal Dhiarmaid, no 's dòcha gur e, bha i air a cur suas do Chaluim Chille, 's dòcha gur e Caibeal Chaluim Chille a bh' oirre cuideachd. Ach 's e, mar an eaglais eile, 's e eaglais beagan nas lugha a bha seo, agus chan eil air fhàgail ach an aon cheann dhith, agus e fhèin ann an staid gu math cugallach mar a chì sibh. So seo Caibeal Dhiarmaid, no Caibeal Chaluim Chille. Caibeal bheag eile seo, Caibeal Chlann 'ic Ailein. 'S e caibeal bheag a bhiodh, 's dòcha gu robh dhan aon chumadh 's a bha Caibeal Dhùghaill, 's gu bheil i a' dol air ais chun an àm sin, chan eil buileach cinnteach. Ach bho chaidh a togail o thùs, chaidh a h-atharrachadh agus chaidh a cleachdadh airson feadhainn de Chlann 'ic Ailein air an tiodhlacadh ann a sheo, 's dòcha, a rèir beul-aithris, 's dòcha triùir aca air an tiodhlacadh ann an Caibeal Chlann 'ic Ailein. Chì sinn an seo far an robh doras às a' chaibeal nuair a chaidh a togail an toiseach, ach tha seo air a dhùnadh suas. Tha mi cinnteach nuair a chaidh a h-atharrachadh airson àite-tiodhlacaidh agus airson na triathan aig Clann Raghnaill. Agus 's ann aig a' cheann seo dhan chaibeal a bha clach Chlann 'ic Ailein, bha e clach àraid. Chaidh, dh'fhalbh i às a' chladh ann an 1990, agus bha i, tha mi a' smaointinn gu robh i a dhìth airson 10 bliadhna, gun do thionndaidh i suas ann an Lunnainn, bha cuideigin air a goid. Agus an ceann ùine co-dhiù, chaidh a tilleadh air ais a dh'Uibhist, a-nis ann an Taigh-tasgaidh Chill Donnain airson a cumail sàbhailt. So sin clach a chì a h-uile duine às an taigh-tasgaidh. Caibeal bheag eile, Caibeal nan Sagart. Chan eil fhios agam a bheil barrachd is aon sagart, ach tha an t-Urramach no Athair Seumas MacGregor, a bha aig aon àm, a bha na shagart san Ìochdar co-dhiù. Chan eil fhios agam a bheil tiodhlacaidhean sam bith eile a-staigh an seo, ach seo Caibeal nan Sagart. Chan eil e, an seo, chan eil e cho sean leis na togalaichean eile a bha sinn a' coimhead orra. Toirt iomradh air a' chladh fhèin, seo far am biodh cha mhòr a h-uile duine a bha an Uibhist air an tiodhlacadh aig aon àm. Agus bhiodh daoine air an tiodhlacadh an seo às a h-uile ceàrn dhen eilean, cha chùl na beinne, 's dòcha cho fada air falbh le Èirisgeigh. Agus a thaobh sin, dh'fhàs an cladh gu math, gu math làn, ach stad iad gach tiodhlacadh an seo air ais, bidh leth-cheud bliadhna air ais co-dhiù. Anns na seann làithean, bha e gu math doirbh do dhaoine a bhith a' siubhal air astar mòr, 's dòcha cho fada air falbh le Èirisgeigh, no droch thìde no às a' gheamhradh, bhiodh iad gu math sgìth a' giùlain ciste airson fad an astair a bha sin, agus uaireannan bhiodh daoine cho sgìth, bhiodh iad dìreach a' tiodhlacadh na ciste cho luath 's a gheibheadh iad a-staigh crìochan a' bhaile, crìochan Thobha Mòr. Agus bhiodh daoine ag ràdh às a' bhaile seo, feumaidh tu bhith, dh'fheumadh tu bhith faiceallach uaireannan nam biodh tu a' cladhach an àite sam bith, gun robh, faodadh tu tighinn tarsainn air cnàmhan ann an àite sam bith air a' mhachair taobh a-staigh crìochan crìochan Thobha Mòr. Bha cuideigin ag innse dhomh mu fear dhe na tiodhlacaidhean mu dheireadh a bha sa chladh. Agus bha e ag ràdh gun robh e an dòchas nach fhaiceadh e leithid de thiodhlacadh riamh tuilleadh na bheatha, a chionn 's nuair a chaidh an uaigh a chladhach, bha leithid de chnàmhan 's de chlaigeann an sin mar-thà, 's bha loidhne dhiubh suas taobh na h-uaigh fhad 's a bhathar a' cur a' chiste dhan uaigh, 's an uair sin, bhathar a' lìonadh a-staigh an uaigh air ais, bha na claigeann 's na cnàmhan a bha sin a' dol air ais a-staigh. So 's ann goirid às dèidh sin stad iad a' cleachdadh a' chladh seo airson tiodhlacaidhean, 's tha cladh cladh againn a-nist aig Thàlainn aig Deas. Bha fear am Baghasdal, Àird Mhìcheil an Staoinibrig, agus an Àird a' Mhachair.